शिवराज मामा की लाडली बेना, ताने कमाल कर दियो। बेना ने शिवराज मामा की लाज राखी ली। का, मारो भाई है, हर टेम पे काम में आवे, मारे बेना के हजार हजार रुपया लाके, तो लाडली बेना कमाल बतागा ही जे के। पसे तो लाडली बेना है, वणा का भैया ही जितावणो रही जे के, जितागा भी तो के। हाँ, पर चुनाव थी पहले लाग्यो तो के टक्कर है खतरनाक, ने कोई भी जीती सके। ने चुनाव का नतीजा आया है के, ये मामा जी ने प्रचंड बहुमत थी फूल खिलाई दियो है। हाँ, ने सब लाडली बेना का कमाल थी व्यो यो सब। लाडली बेना ने खूब बटन दबाया कमल का फूल पे। लाडली बेना के तो कमाल बताणो है, वो तो के नारायण ने लोगों ने गुमराह करवा की कोशिश करी, दूसरी पार्टियां का ने, कि मामा जी 1000 दे रहा, तो मैं 1500 दांगा। पर लाडली बेना तो होशियार है के, वे वणा से 1000 सामे नहीं आवे, वे तो वणा के भैया के, वणा के मामा जी के अंडेज रहेगा भी तो। ये नवा नवा ही तौर तरीका अपनावा वाला वणा है थोड़ी वोट देगा कई। पुराना मामा जी है, वणा है देगा भी तो के। जानती मने मने मामा जी दियो। वाह, मारा शिवराज मामा की लाडली बेना, लाडली बेना खेल करी गी खेल। चाली गई लाडली बेना की आंधी, ने वण में उड़ी गया कमलनाथ और राहुल गांधी। वाह लाडली बेना। लुगायां घर में आंधी ने तूफान लाई सके, तो सरकार का नहीं लाई सके? हल्का में नी लेणो है, औरतां है।